Pina lantih pian iih. Bajalanan ka pasar Anjir, kan bulikannya mambawa manggis. Pina lantih pian bapandir, pa dianu bubuhannya di sini kena manangis. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger. Halo my bro, apa kabar? Batamuan pulang kita di Ulah Official. Yes kawan ai. Seperti biasa kawan ai, kita mereaction video-video lucu pulang nang pastinya dari bubuhanmu, ya kalu lih. Iya kada ada napa aku sampaikan kawan ai selain mereaction dulu nah. Sombong amat. Makanya kawan ai, kita kada usah melambat-lambat lagi. Aku tahu buhanmu anak hiburan di sini, ya kalu lih. Iih, bang, bang, konten reaction, bang, bang. Iih, kita langsung ke videonya, let's go. Jeruk nipis, jeruk limo, mental tipis, anak slow-mo, musik. Umai heh, utuh. Kenapa buhanmu tuh, Tuh, bajugit di atas kandaraan tuh, napanya maksudnya tuh nah? Rabai ikam beanuan balicitan taburukan dulu nah. Ih, pandir tarus buhan ikam, likit jua di sana. Nah leh, utuh ibak mutur. Nah, bangat. Kada akal aku. Kawannya jua nang si utuh-utuh jua nang manyupirnya. Harat kau leh, Tuh, manyupir iih. Aku kada bisa nyupir lagi, Tuh ai, lajari aku. Goblok. Obat yang pahit aja nyembuhin. Iya. Masa kamu yang manis nyakitin. Nah, kawan, dangari tuh tah. Ubat nang pahit haja manyambuhakan jinya, ikam nang manis manyakiti. Pian ding ai, jangankan ulun ni jadi ubat gasan pian, iih. Gasan kawan guring malam gin. Oh, hungang. Uma lih. Terima kasih aku nah lawan bubuhanmu nang sudah setia lawan aku menonton, ya kalu lih. Baik ikam menonton aku di YouTube daripada menyeledre. Tapi buhan ikam nang belum subscribe, silakan subscribe dulu ih. Jangan menonton wara. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Ganal, guys. Lemarinya maksudnya. Aduh. Umai, uma ai. Percuma cantik kalau kada bisa engkol han, ya kalu leh. Mun nang kaini bandanya kawan ai, tahan ai aku kada turun samingguan dulu han. Iih, lawan inya aja bakuhup maksudnya. Napang mun nang kaini han? Iih, bangun guring diitih nang kaini udah, uma ai. Han, aku tuh mahayal wara jua. Tambah lagi. Wah, masih suasana Agustusan kawan ai nah. Pohon pisang ya teh. Nah, nah, debok. Aduh. Wah, juek muntung. Pohon pisang. Kenapa jadi pohon pisang diulah nang pinang, iih, naik, maksudnya tunggul anu ni dah te, maka ganal bangat urangnya, kadanya tahan lah pohon pisang nang anu. Jakanya ulun nang pian naiki, ding ai, iih, tahan ai. Udah jelek sok-sokan jual mahal. Gak apa-apa jelek jual mahal, daripada cantik tapi jual diri. Buhanmu ni mambucin di sini. Ikam kada mangarti kawan ai, kami ni di sini jomblo. Janganlah ikam mangacari buhan kami. Jangan mambucin di sini. Kada kawa, kada kawa. Nah, kata, kenapa air mata dan keringat asin? Karena sebuah perjuangan tidak ada yang manis. Bujur tu kawan ai, setuju banar aku. Ih, karena perjuangan tuh kawan ai kadang-kadang banyak lika-likunya, tapi membuahkan hasil. Nah, makanya buhan ikam di situ nang masih anum-anuman aku padahi, han. Begawi, beusaha kaytu nah, han. Duit dicari itu nah kawan, maksudku tuh. Jangan kada mangaruan. Pa ikam berjuang tuh harus, kawan ai. Han, ikam kayapa handak mencapai masa depan ikam amun nang ikam aja pangulir? Bangun, semangat begawi ih, bangun, bangun, jangan mahayal tarus. Ada kucing di halaman. Nah, supan-supan amun dijapai. Apam nang apa lagi nang paling nyaman amun lain apam Barabai? Oh. Apam Barabai nang paling nyaman, dipundut daun harum baunya. Asa gadagupan pas basalaman, takutan selawar nang rabit kelihatannya. Ah! Harat pian bepantun, Cil lah. Iih ading nih. Pina lantih pian iih. Bejalanan ka pasar Anjir, han, bulikannya membawa manggis. Pina lantih pian bepandir, pa dianu bubuhannya di sini kena manangis. Ratu kodamnya pasti ganteng. Apaan, kodamnya waria? Kukira Yanti, bro, eh sakalinya Yanto. Iih. Oke, next. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rabbi, ya Masih ada kawan ai. Mana anu, berkumis tipis. Iih. Namanya nah kawan, ID TikToknya Aya Cantik. Ya kalo, hen, di-follow kawan ai, bungas tu urangnya. Mana nang anu basisingut tipis, hen. Iih. Salam lah aku gasan Aya Cantik. Cantik banar pian, ding ai. Aduh. Oh my. Nah. Waninya pian batajun di situ, ding. Iih. Loko pina diukangnya buaya, ding ai. Hen. Pa ikam mun buaya darat paling sakit hati, mun pacang buaya di banyu tu bamatian kaho. Pian jangan handak batajun-tajun anu kaitu, ding ai. Baik batajun di hati ulun, anjay. Nah, lomba karung nah lihati. Rami kawan ai urang maadakan lomba. Iih. Aku katuju haja malihat, malihat haja ti pang jua, cuman mun umpat supan aku, awak ganal dah, gasan kakanakan tu nah. Kita kan hari merdeka kaitu nah, Indonesia Raya, memerdekakan, kemerdekaan kaitu kah, memerdekakan hari merdeka, nah tasarah haja. Pokoknya hari kemenangan merayakan, bagus haja ding ai, iih, yang penting pian bahagia. Daripada pian manyeledrel tuhuk hungang. Di Kalimantan nih ngaru ikam. Muha kada bungas, chat kada dibalas. Waduh, hai. Engkol guys. Engkolnya tipis-tipis nah. Hen. Maka bungas haja adingnya, pina kuru-kuru saikit pang pada nang panambaian tadi. Tapi kata-katanya ini kata-kata Abang Kahpi ya kalo lih. Iih. Tapi bujur jar sidin tu. Muha kada bungas, chat kada dibalas tu dasar fakta kawan ai hen, kajadian pang. Wahini kam urang bilanya manchat nih binian lah. Bilanya lakian tu manchat, nang ku tahu pang lah dari kakawananku babinian bakisah. Inya muhanya dulu dilihatinya. Bilanya nang kada bungas parai kau, sabar ja bro ai hen, iih, banyaki duit ja kau, nyaman mamilih binian. Mun nang muha kada bungas, duit garang banyak. Mai heh. Manggugut apa kawan ai hen? Iih. Pas sambil mahayal tuh aku nangguh tuh. Oh, mai santainya si Utuh. Supan-supan nih inya, iih. Karena kawan ai apel ja dianak di situ kan. Maka apel nih babanyu jua lo kulih. Ada haja nih kam nang sambil mahayal manggugut apel nih kam hen. Maka basah-basah jua. Duh, getar guys. Getar, anunya, kameranya maksudnya kan maju mundur tuh kan bagetar. Ya, kawan ai mamandang haja, nikmati ai. Oke. Nah, napa pulang nih? Aduh, hai, ai. Umai. Hei, manggapit kawan ai, itu judulnya. Ya, napa pulang kah nih? Nah, napa ini pang sudah kabanyakan dah mangacari itu, katuju banar inya. Ih, nah, napa gin sikut? Yo ading ai, ih tahu ai pada ganal. Wait a minute. Who are you? Goblok. Nah, napa nih kisahnya? Mai heh. Anum ading, ih manis pian ding ai. Terkadang omongan lebih sakit daripada pukulan. Bujur ding ai pian. Karena pandiran urang tuh kadang-kadang padihnya sampai ka hati ya kalo, bila manyambati. Ini bagi bubuhan mun nang paanggapan pang lah. Makanya hidup tuh jangan tapi paanggapan. Jadi kada tapi panyakit hati, kada baik jua sakit hati tarus kawan ai hen. Kena ikam mampangaruh lawan gawian-gawian lain, misalkan ikam bagawi sakit hati ikam, ah pangoler, mangoler tu nah maksudku jadinya kena. Mun urang kada paanggapan tu ikam disambati kaya apanya santuy haja. Karena kawan ai bahanu bakawanan nih jua, misalkan nongkrong basasambatan, mau bungul, tambuk, tu bahasa nang tongkrongan dah jadi. Mun paanggapan jangan tapi dikawani, jangan dikawani urang paanggapan nang kakaitu, berarti urang tu balum bapangalaman lagi bakawanan. Kai rong. Waduh, ayo. Ping ping ping. Ping ketat. Heeh. Han, ini judulnya ping ketat kawan ai. Ganal. Han, nih anu tembok belakang nih maksudnya ganal. Heeh. Pian ding ai. Urang mana kawan? Iih, mun ada WA-nya dikirim di grup lah. Eh maksudnya di komentar gin. Iih, nyaman bubuhannya tahu ja kalo handak. Buh, pian ni bang ai, pian kalo nang handak. Iih bujur ai aku nang handak. Santai rong, lah ijai. Bodinya tu nah body lotion, eh body apa, pokoknya bodinya bagus kaya itu. Maka santuy banar tipis-tipis engkolnya intu nah. Aduh, kaya apa ya, sakira tatamu inya nih. Mudahan inya nih urang Banjar ya kalo lih, malihat kontenku nih nah, manchat, man-DM IG-ku, collab anu kak, jar. Hah, nyaman kami maulah YouTube badua. Mahayal pulang kita. Oke kawan ai, jadi kita sudah manonton video tadi, ku harap buhanmu terhibur di sana dan yes kawan ai kada napa ku sampaikan nih. Mudahan buhan ikam sehat tarus di sana ya kalo lih. Nyaman manonton aku kaitu nah. Iih, loko kuota lancar haja, hen roko lancar haja. Lawan jua dikabari kawan ai kakawananmu nang balum tahu, hen, tonton Ulah Official gin. Nah kaya itu maksudnya tuh. Subscribe akan hen. Manis jua saikit. Ya, kawan ai, itu banar ai. Terima kasih buhanmu sudah manonton. Jangan kada ingat like, komen, dan subscribe. Kita akan bertemu lagi di konten reaction selanjutnya. Bye.